ပၢင်တိုၵ်းၼႆႉ ၸၢင်ႈလၢမ်းထိုင်ပွတ်းၸၢၼ်းၼႆဝႃႈၼႃႇ၊ ၶဝ်ၶၢတ်ႈလၢမ်းတူၺ်း ၵွပ်ႈဝႃႈမၢၼ်ႈၼႆႉ တေဢဝ်တႄႉၼႆဝႃႈ ၶဝ်ဝႃႈၼႃႇ။ ၵၢပ်ႈပူၼ်ႉမႃးတႄႉ ၶဝ်ဢဝ်တႄႉ ဢဝ်တႄႉ ၶဝ်ၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉၵၼ်ၼႃႇ၊ မၼ်းမႃးတၢႆၵေႃႉတၢႆၵွင်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ ၶဝ်ထႅမ်ႁႅင်းသိုၵ်းမႃးတင်းၼမ်၊ တၢင်းပွတ်းႁွင်ႇၼႆႉ ၶဝ်လႆႈဢဝ်ၶိုၼ်းမူတ်းမူတ်းၼႆဝႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ဢၼ်ၵူဝ်းၵၢင်ႉယိုတ်းလႆႈ လႃႈသဵဝ်ႈဝႃႈ ၼွင်ၶဵဝ်ဢႃႈ သီႇပေႃႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ၶဝ်လႆႈ ၼွင်ၶဵဝ်ၼႆႉ ၶဝ်မိူဝ်းယူပ်ႈပၼ် ပလွင်ႈဢေႃႈ ပလွင်ႈဢေႃႈ တၢႆၼမ် ၶဝ်ၵေႃႈၵွႆၼမ်ၵွၼ်ႇၼႃႇ။ ၵမ်းၼႆႉ ၼႂ်းဝဵင်းလႃႈသဵဝ်ႈၵေႃႈ ၶဝ်လႆႈဢၢၼ်းယိုတ်းထႅင်ႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးမီးၶိုၼ်း ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းၼႆႉ ၶႂ်ႈၾၢင်ႉထိုင် ပေႃးၼႆ ပီႈၼွင်ႉၵူၼ်းမိူင်းၼေႃႈ ယႃႇပေၼႅတ်ႈမိူဝ်းႁိူၼ်းၼႆႉၼေႃႈ၊ ဢၼ်ပဵၼ် ဢၼ်မႃးယူႇတၢင်းဝတ်ႉၸၢၼ်းၼႆႉၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉ တၼ်းတေသုၵ်ႉသၵ်ႉထႅင်ႈ တၢင်းၵႃလီႉၵုၼ်ႁဵင်ၼႆႉဝႃႈၼႆႉ။ တေမိူဝ်းတၢင်းတေႃႈလဵဝ်ၼႆႉ တေမိူဝ်းသၢႆးမုၼ်း ၵဵင်းၶမ်းၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉၼႆႉ ယင်းၵေႃႈ တၢင်းၵေႃႇထၢၼ်ႇၼႆႉ တေၵၢင်ၼမ်ႉပႃႇမၼ်းမၼ်းၵွၼ်ႇယဝ်ႉ ႁဵတ်းမႃးၼႆႉ ၶဝ်ဝႃႈၼႆႉၼႃႇ။ တီႈမိူင်း သၢႆးမုၼ်း တၢင်းသၢႆးမုၼ်း တၢင်း ၵႃႈလၢႆလၢႆလႃႈ ဝူၼ်ႉၼၼ်ႉ တၢင်းပွတ်းႁဝ်းဝူၼ်ႉၵွၼ်ႇၼႃႇ၊ ႁဝ်းၵေႃႈယူႇၼႂ်းပုၼ်ႉၼႃႇ မိူဝ်ႈၵေႃႈလဵၵ်ႉၼႃႇ။ ၵွႆးၵႃႈဝႃႈ ဢၼ်ၼႆႉမၼ်း ဢၼ်မိူဝ်ႈတၢင်းၼႆႉတႄႉ ပဵၼ်ဝႃႉ သိုၵ်းလေႃးလေး သိုၵ်းဢၼ် SSPP တူႉဢႃႈ သိုၵ်းတႆးတူႉဢႃႈ မၼ်းပဵၼ်ဢၼ်တႄႉမၼ်းယူႇ ဢၼ်ပဵၼ် ၵွႆးၵႃႈဝႃႈ 60 40 ဢၼ်ၼႃႇ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈဝႃႈ ၶဝ်ၼႆႉ ၶဝ်ဢႃႈ ၺႃးပိူၼ်ႈဢိုၼ်မႅၼ်ႈယဝ်ႉလူး၊ ၸုမ်း SSPP ဝၢၼ်ႈႁႆးၼႆႉ ၶဝ်ပိူၼ်ႈၺႃးဝႃႈ ဢုမ်ႁူဝ်ပႆႇမူတ်းယဝ်ႉ ၵုမ်းႁူဝ်ပႆႇမူတ်းယဝ်ႉ မၼ်းပၢႆႈၼႆႉ မၼ်းတေလႆႈတူင်ႉလႆႈၵွႆး တေလႆႈတူင်ႉလႆႈ တေလႆႈထူၺ်ႈၸႂ်လႆႈၵွႆး မၼ်းပၢင်ႇလႄႈ မၼ်းၸႂ်ႉၵၢင်လႄႈၵေႃႈ တေလႆႈၵႂႃႇၵွႆး မိူၼ်ၸိူင်ႉဝႃႈ ပေႃးပဵၼ်တၢင်းၼႆႉၵေႃႈ ပဵၼ် ပေႃးရသိတ်ႉ ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ပေႃးရသိတ်ႉ ဢၼ်ၵိၼ်ၶေႃႈၵိၼ်ၼိူဝ်ႉ မၼ်းသဵင်ႈ မၼ်းပဵၼ်ပိုၼ်းႁၢင်ႈႁၢႆႉလူင် ပုၼ်ႈတႃႇၸုမ်းၶဝ် ၼၼ်ႉလႄႈ ဢၼ်ၼႆႉတႄႉ ၶဝ်ၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းတႃႇၸုမ်းပိူၼ်ႈ ပိူၼ်ႈႁဵတ်း ဢၼ်ၶဝ်ဝႃႈ ပွတ်းႁွင်ႇၼႆႉ ဢဝ်ဢွၵ်ႇလိၵ်ႈမႃးဝႃႈ ၸုမ်းၽႂ်ၸုမ်းမၼ်း ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ဢမ်ႇဢဝ်ၵၼ်ဝႃႈ ပႃးၵၼ်ပဵၼ် ဢမ်ႇၸွႆႈၵၼ်တိုၵ်း ဢၼ်ဝႃႈၼၼ်ႉ ၶဝ်ၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈ ဢမ်ႇၸွႆႈၶဝ်တိုၵ်းၶူဝ်းလၢႆး တေဝႃႈၼႆယဝ်ႉ၊ ၶဝ်ၵေႃႈ တိုၵ်းၶူဝ်းလၢႆး တႅင်ႈမႃးတၢင်းပွတ်းၸၢၼ်းၼႆဝႃႈ မီးဝႃႉၵႂၢႆးၼႆယဝ်ႉ တေဝႃႈၼႆယဝ်ႉ၊ ၵေႃႈ ၶဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇပွင်ႇၸႂ်ၵၼ်။ ၵွႆးၵႃႈဝႃႈ ၵဝ်ၶႂ်ႈထၢမ်သူတူၺ်း မိူဝ်ႈတိုၵ်းမၢၼ်ႈ တၢင်းပွတ်းႁွင်ႇ သူၵေႃႈ ဢမ်ႇၸွႆႈပိူၼ်ႈ၊ သူၵေႃႈ ၸွႆႈမၢၼ်ႈႁႂ်ႈၵွၼ်ႇ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈ ႁၼ်တၢင်းမိူင်းဢႃႈ လီဝႃႈမိူင်းယႂ်ႇၼႃႇ တေႃႈလဵဝ်၊ ပိူၼ်ႈမိူဝ်း မၢၼ်ႈမိူဝ်းၶွၼ်ႁႅင်း လီဝႃႈမိူင်းယႂ်ႇ တီႈၶဝ်ဢဝ် SSP မိူဝ်းႁူမ်ႇလူမ်ႈမၼ်း။ ပလွင်ႈၶဝ် ၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ်ၸိူဝ်းၼႆႉ ၶဝ် PDF ၶဝ်ၼႆႉ ၶဝ်ၵေႃႈ ဢမ်ႇႁၢၼ်ႉၸႂ် မိူဝ်ႈၼၼ်ႉဝႃႈ ၶဝ်လႆႈတိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႆႉ ၵမ်းၶဝ်ဢွၵ်ႇၶေႃႈၵမ်းလူင်း ဢၢႆႈ ၽႂ်မႃးဢွၵ်ႇၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈၼၼ်ႉ ၶိင်းၶုၼ်သႅင် ၸင်ႇမႃးလၢတ်ႈ ၵမ်းၼႆႉ ၶိင်းသူႈၶိုၼ်းမႃးလၢတ်ႈၶိုၼ်းဝႃႈ ဢေႃႈ ဢၼ်ၼၼ်ႉ မၼ်းပဵၼ် ယင်းၵႆႉႁူႉၼၼ်ႉ လၢတ်ႈၵႂႃႇၼၼ်ႉ ႁဝ်းလႆႈဢုပ်ႇမီးဢုပ်ႇပိူၼ်ႈထႅင်ႈၵမ်းၵွၼ်ႇ ႁဵတ်းၼႆထႅင်ႈယဝ်ႉၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈၸဝ်ႉၼႆႉ မႃးဢွၵ်ႇလိၵ်ႈ ပိူၼ်ႈၵၢၼ်ပၼ်ႁႅင်းၶဝ်ၼႃႇ သင်တိုၵ်းမၢၼ်ႈ သင်ဝႃႈသူတိုၵ်းမၢၼ်ႈၼႃႇ ၵေႃႈပၼ်ႁႅင်းသူ ႁူဝ်ပၢၵ်ႇတဵမ်ဢႃႈ ဢၼ်ၼႆႉ သူမႃးတိုၵ်းတႆးၼႆႉ ၵေႃႈ ဢၼ်ၵေႃႈၸင်းလီၸင်းသူၼၼ်ႉၼႆႉ သူမႃးတိုၵ်းတႆးၼႆႉ သူၵေႃႈဢွၼ်ပိူၼ်ႈမႃးတိုၵ်းတႆးၼႆႉ မႃးပေႉၵိၼ်ၵူၼ်းမိူင်းတႆး မႃးပေႉၵိၼ်ၽူႈၵၢင်ႈၵူႈပႄႇ မႃးပေႉၵိၼ်ၵူၼ်းၼႂ်းဝၢၼ်ႈၼႂ်းသူၼ် ၵူၼ်းဝၢၼ်ႈၼွၵ်ႈဝၢၼ်ႈၼႃႈ မီးသင် မီးတၢင်းႁူႉတၢင်းႁၼ် ယၢင်ႇတေႃႈလႆႈၵိၼ်ၵၢင်ႉ ၶဝ်ၵေႃႈၵူၼ်းၶႃၵိၼ်ၵၢင်ႉ ႁႂ်ႈၵိၼ်ၵၢင်ႉ ပေႃးဢမ်ႇလႆႈဢႃႈ မိူဝ်ႈၵူႈပွၵ်ႈ ဢွၼ်ၵၼ်ၵူဝ်မၢၼ်ႈ ၵမ်းၼႆႉ ဢွၼ်ၵၼ်ၵူဝ်ၸုမ်းသူဢႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ဢဝ်ၵူၼ်းၼၼ်ႉၵူၼ်းမိူင်း ဢၼ်လႆႈႁဵတ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇသူင်ႇၶဝ် ၶဝ်ႈၼမ်ႉၽၵ်းသိပ်း ၶဝ်ႈသုၵ်းၽၵ်းသုၵ်း ႁႂ်ႈပႃးၼိူဝ်ႉမူၼိူဝ်ႉၵႆႇၼႆႉၼႃႇ ၵႂႃႇသူင်ႇၶဝ်ၼႆႉၼႃႇ ပိူၼ်ႈလၢတ်ႈမႃးၵွၼ်ႇ ပီႈၼွင်ႉ ၸိူဝ်ႉၶိူဝ်း ဢၼ်ပဵၼ်ၵူၼ်းတႄႉ ႁဝ်းႁူႉၸၵ်းၵၼ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈၵေႃႈမွၵ်ႇသၢႆၶၢဝ်မႃး ဢီးဢွတ်းၼႆၵွၼ်ႇၼႃႇ ႁဝ်းၵေႃႈဝႃႈၼၼ်ၼႆၵွၼ်ႇ။ ဢၼ်ၼႆႉၼႃႇ မၼ်းပဵၼ်ပိုၼ်းႁၢင်ႈႁၢႆႉၼႃႇ ပုၼ်ႈတႃႇၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းတႆးႁဝ်း ပိူၼ်ႈႁဵတ်းႁႂ်ႈႁဝ်းၵေႃႈ ပေႃးၼႃႇယူႇယဝ်ႉ ႁဝ်းသမ်ႉၶိုၼ်းမႃးယဵပ်ႇၵၼ်ၶိုၼ်း ႁဝ်းၵေႃႈၸူး ပိူၼ်ႈမႃးပေႉၵိၼ်ၵူၼ်းၼႂ်းႁိူၼ်းၼႂ်းယေးၶိုၼ်းၼႆႉ မၼ်းပဵၼ်ပိုၼ်းႁၢင်ႈႁၢႆႉၼႃႇ ပုၼ်ႈတႃႇၸိူဝ်ႉၶိူဝ်းႁဝ်း။ သင်ဝႃႈသူ ဢမ်ႇတိုၵ်းမၢၼ်ႈၵေႃႈ သူယႃႇမႃးဢဝ်ပိူၼ်ႈမႃးပေႉၵိၼ်ၶိူဝ်းတႆး သူၵေႃႈယူႇၶွင်သူ ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ပိူၼ်ႈယင်းၶႅၼ်းၼႆႉ ၼႂ်းဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ ပိူၼ်ႈလီၸင်းသူၵေႃႈ တင်းဝၢၼ်ႈတင်းမိူင်းၼႆႉ သူတေဢမ်ႇပႆႇႁူႉတူဝ်။ မၼ်းမီးဢွင်ႇမိူင်းၵၼ် ဝၢင်းၵေႃႉၼႆႉ ၸၢႆးဢွင်ႇ ပီႈဢွင်ႇမိူင်းၼႆႉ မၼ်းလႆႈတီႈၾၢႆႇ မၼ်းပဵၼ်သိုၵ်းဝၢၼ်ႈႁႆး ၵႆႉဢဝ်ၵွင်ႈပွတ်း သႂ်ႇၼႃႈလူတ်ႉ ဝီႇၵူဝ်ႇ ၶွင်မၼ်းၼႆႉလႄႈ ၶီႇတၢင်ႇ တၢင်ႇၵႂႃႇမိူင်းၼႆႉမိူင်းၵိုင် ၵႂႃႇၶႅပ်းႁၢင်ႈ ၵႆႉမႃးဝၢင်းၶႃႈၼႃႇ။ ဝႃႈ ဢူၺ်း ပိူၼ်ႈပူၵ်း ႁဝ်းပူၵ်းပွင်ၵၼ် တၢင်းပွတ်းႁွင်ႇၼႆႉ ပေႃးၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႂ်ႇသုင်ၼႃႇ မႂ်းဢမ်ႇႁူႉတႃ မႂ်းဢမ်ႇႁၼ် မႂ်းၵေႃႈယူႇၵၼ်လႄႈမႃး ၼႆဝႃႈ။ ႁဝ်းပူၵ်းပွင် ႁဵတ်းတၢင်းႁဵတ်းသင်ဝႃႈၼႆ ၵေႃႈႁဵတ်းတၢင်းယဝ်ႉ မႂ်းဢမ်ႇႁၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၵူၼ်းပၢႆႈၽေး တႃမိူင်းပွတ်းၼၼ်ႉၼႃႇ ၵူၼ်းပၢႆႈၽေး ၶမ်ဢူႈ ႁဵတ်းတၢင်းၵၼ်လႄႈ ႁဵတ်းၵၼ်လႄႈ ႁဵတ်းတၢင်းၸွၼ်ႉၸွၼ်ႉတီႈတီႈၵၼ်ၼေႃႈ ၵႂႃႇပၢတ်ႇၶဝ်ႈၸႂ်ၵူၼ်းမိူင်းၼႆ ႁဵတ်းၼၼ်ၼႃႇ။ တႃႇၼႃႈတီႈသိုၵ်းၵေႃႈ လႆႈမွၵ်ႇၼႆ မိူဝ်ႈဢၢႆႈဢွင်ႇမိူင်း ဢၼ်ပဵၼ်သိုၵ်းဝၢၼ်ႈႁႆး ပီႈဢွင်ႇမိူင်း ပီႈဢွင်ႇမိူင်း ဝၼ်းၼၼ်ႉ ၼႂ်းၾဵတ်ႉၼႆႉ ၵေႃႈၶႂ်ႈဢဝ်ၼႆႉ မႃးလူင်းၼႄပိူၼ်ႈၼႆႉ ၵႆႉမႃးဝၢင်းၶႃႈၼၼ်ႉ ဢဝ်ၵွင်ႈပွတ်း သႂ်ႇ ဝႃႈသႂ်ႇၼႃႈၵၼ် ႁူဝ်ၵၢဝ်ႇဢၼ်ၼႆႉ ၶီႇၵႃႈတၢင်ႇ ၵႂႃႇၽၢၼ်ႇပုင်ႇတိင်ႇတိင်ႇ ၵေႃႈမႃးထၢႆႇၶႅပ်းႁၢင်ႈတိင်ႇတိင်ႇ ၵေႃႈလႆႈလၢတ်ႈၼႄမႂ်း ၼႃႈတီႈသိုၵ်းတႆးၼႆႉ မၼ်းတွင်ႈၵႅတ်ႇၶႄပၼ်ဝၢၼ်ႈမိူင်းႁဝ်း။ ၼႃႈတီႈသူၼႆႉ ပဵၼ်သိုၵ်းတႆး သူၵဵပ်းၵိၼ်ၶွၼ်ႇၵူၼ်းမိူင်းတႆး သူၵဵပ်း ပေႉၵိၼ်ၵူၼ်းမိူင်းတႆး သူဢဝ်လုၵ်ႈဢဝ်လၢၼ်တႆးၵႂႃႇ။ ၵေႃႈလႆႈလၢတ်ႈၼႆႉ မိူဝ်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းသိုၵ်း မိူဝ်ႈမီးယိပ်းၵွင်ႈပွတ်း မိူဝ်ႈလႆႈယိပ်းပႅတ်ႈယၢင်ႇၵွင်ႈပွတ်း မိူဝ်ႈဢဝ်မႃးယိုဝ်းတႆးၶိုၼ်းၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈတွင်ႈယိုဝ်းၶဵၼ်ယိုဝ်းမၢၼ်ႈၼႃႇ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈၵႂႃႇႁူမ်ႈမၢၼ်ႈၼႆႉ မႃးယိုဝ်းတႆး ႁူမ်ႈပႃႈ မႃးယိုဝ်းတႆး ၵေႃႈလႆႈသွၼ်မႃးလၢႆလုၵ်ႈၶိုၼ်းၼႆႉ ဢမ်ႇႁူႉၵေႃႈ ႁဵတ်းသိုၵ်းၼႃႈတီႈတမ်ႇတိူင်း ၼႃႈဢူင်း ႁဵတ်းသၢၵ်ႈသေႇၼႆႉ မၼ်းတေသူပဵၼ်လၢတ်ႈၵူၼ်းလူင် သူလၢတ်ႈၶိင်းပၢင်ႇၾႃႉထဝ်ႈၼၼ်ႉ လၢတ်ႈၼၼ်ႉ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ မၼ်းလၢတ်ႈသင် မၼ်းႁၢႆသႅပ်ႈႁၢႆသွႆၼႆႉ ၵူၼ်းလူင်ၼႆႉ မၼ်းတွင်ႈမႃးလၢတ်ႈၶေႃႈၵႂၢမ်း ၼႆႉၵႆႉဢွၵ်ႇဢီႈၼိူဝ်မႂ်း ယႃႇပေႁၢႆၶဝ်ထမ်းၶဝ်ႁူႉဢႃႈ တေႉတေႉ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၵူၼ်းမိူင်းၶႂ်ႈႁၼ်ၼႃႈႁူ ဢမ်ႇလႆႈႁၼ်ၼႆႉ။ ၵႂႃႇႁႃၶူတ်ႉတၢင်းပေႉၵိၼ်ၵူၼ်းမိူင်းတႆး ဢေႈ မွၼ်ႇၼႃႇ။ ဢဝ်ပိူၼ်ႈမႃးပေႉၵိၼ်ၵူၼ်းမိူင်းတႆး။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ တူၵ်းၶဝ်ႈပႆႇတပ်ႉသိုၵ်းၼႆႉ ၶဝ်တွင်ႈၵႅတ်ႇၶႄဝႆႉၼႃႇ ၶဝ်ၼေႃႈ ၵႅၼ်ႇတေႃႇတႆးၵၼ်ၼၼ်ႉ။ ပွတ်းႁွင်ႇၼႆႉ ၽႂ်တေမႃးယဵပ်ႇလႆႈ ၸုမ်းလႂ်ၵေႃႈ တိုၵ်ႉႁႃမႃးယဵပ်ႇ ၼႃႈတီႈၶဝ်ၼႆႉ ႁဵတ်းၼႆ။ မီးၽႂ်မႃးသွၼ်ႉ ၼႃႈတီႈသူမႃးယဵပ်ႇ ၶဝ်ၵဵပ်းၶွၼ်ႇၵၼ်ၼႆ ၶဝ်ထိင်းၵၼ်ၼႆ။ လႄႈဝႃႈ ပိူၼ်ႈမႃးတၢင်ႇၵၼ် ထွၵ်ႇပႅတ်ႈ တိင်ႈတိင်ႈ ဢဝ်ၵႂႃႇၸွမ်းပိူၼ်ႈ ယွမ်းဢုပ်ႇဢူဝ်း ၵေႃႈမႃးဢွၵ်ႇလိၵ်ႈယွင်ႈယွင်ႈ။ ပေႃးတႆးၸိုင် သူသမ်ႉႁဵတ်းၼႆ သူသမ်ႉလၢတ်ႈႁဵတ်းၼႆ သူလၢတ်ႈၵႂၢမ်းၶႅင် ဢူမ်ႈလႄႈ ၶိူဝ်းလဵဝ်ၵၼ် သိုၵ်းၵီႈလီႈလဵဝ်ၵၼ် ႁဵတ်းၼႆႁိုဝ်လႃႇ။ သူလူဝ်ႇထတ်းသၢင်လႄႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဝႃႈၼႂ်းတပ်ႉတုမ်သူၼၼ်ႉ ႁူဝ်ၼႃႈသူၼၼ်ႉ ဢၢႆႈၼၼ်ႉ သူမၼ်းႁဵတ်းတႃႇပုၼ်ႈၶိူဝ်းဝႃႈ မၼ်းဝူၼ်ႉလႆႈဢႃႈ ဝႃႈဢေႃႈ။ မၼ်းမီးဝႃႈ ထၢမ်မႂ်းတူၺ်းတူၺ်း မႂ်းပဵၼ်သိုၵ်း မႂ်းယိပ်းၵွင်ႈပွတ်း မႂ်းယိပ်းသႅင်ၵွင်ႈပွတ်းမႂ်းၼၼ်ႉ ယိပ်းၵွင်ႈပွတ်း ႁႃၽၢတ်ႇပုင်ႇတိင်ႇတိင်ႇ ႁႃမႃးယိုဝ်းတႆးၵႂႃႇ ၶဝ်ႈဝဵင်းမိူင်းၵိုင်ၼၼ်ႉလႄႈ သူၵႂႃႇၵႃႈလႂ်ၵေႃႈ ၵူၼ်းမိူင်းတုၵ်ႉၶၵၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ ၵႂႃႇၼႆ သူၵႂႃႇၵႃႈလႂ်ၵေႃႈယဝ်ႉ ဝၢၼ်ႈလႂ်ၵေႃႈယဝ်ႉဢႃႈ။ ပေႃးၸုမ်းသူၼႆႉၼႃႇ သူဢမ်ႇႁဵတ်းပၼ်ၽွၼ်းလီ မိူဝ်ႈတႃႇၵူၼ်းမိူင်းတႆးသေဢိတ်း။ ပေႃးဝႃႈသူဢမ်ႇထတ်း သူဢမ်ႇလႅၵ်ႈလၢႆႈလႆႈၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈတေလႃႇသူ တင်းဝၼ်းတင်းမိူင်း ပိူၼ်ႈတေၸင်းၼႃႈသူၼႃႇ။ သူတေႁူႉတူဝ် သူတူၺ်းၼႃႈႁူႉလႃႇ။ တၢင်ႇၶႅပ်းႁၢႆႉၵေႃႈ ပိူၼ်ႈၵေႃႈလႃႇလႃႇပွင်ႉပွင်ႉ ၼႆႉၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈဢၢမ်းသူၵႃႈလႂ် မီးၵႃႈလႂ် ၵေႃႈလၢႆးႁဵတ်းႁဝ်း မၼ်းဢမ်ႇၸႂ်ႈၼႃႇ။ လၢႆးႁဵတ်းႁဝ်း မၼ်းဢမ်ႇပၼ်တႆးၶိုၼ်ႈယႂ်ႇ မၼ်းႁႂ်ႈတႆးတူၵ်းတႅမ်ႇယႃႉ ႁႂ်ႈတႆးၸူမ်ဢႃႈ။ မၼ်းမီးၵႃႈလႂ် မီးတႄႉၵူၼ်းငိူဝ်ႈ ၵႂႃႇယႃႉဢဝ်ပိူၼ်ႈ ၸူႉပိူၼ်ႈမႃး ပေႉၵိၼ်ၵူၼ်းၼႂ်းႁိူၼ်းၼႂ်းယေးၶိုၼ်းၼႆႉ မီးတႄႉသိုၵ်းငိူဝ်ႈလႃႈလႃႈ မီးသိုၵ်းလႅတ်းဢေႃႈ။ ၵဝ်တိုၼ်းဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ၵဝ်တိုၼ်းဝႃႈၸိူင်ႉၼၼ် ၵဝ်တိုၼ်းႁတ်းလၢတ်ႈဢႃႈ။ ၵွပ်ႈပိူဝ်ႈၸိူင်ႉၼၼ်လႄႈ ပေႃးၵဝ်တေပွင်ႇၼႆ လႃႇသူႇတီႈၵေႃႈ ၵမ်းၼႆႉ ၶႅၼ်းငိူဝ်ႈတီႈလဵဝ်ယူႇၼႆၵေႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉၵေႃႈ ပေႃးဢွၵ်ႇလိၵ်ႈမႃး မိူဝ်ႈသိုၼ်းမိူဝ်ႈသၼ်ႇၵေႃႈ ၵၢၼ်ၸူပ်းမေႃးၵေႃႈ ဝႃႈၵႂႃႇလဵင်ႉၶဝ်ႈသွႆးတၢင်းဝၢၼ်ႈၵွၼ်ႇၼႆၵေႃႈ ဝႃႈၵႂႃႇလဵင်ႉၶဝ်ႈၸဵၼ်ႈၶဝ်ႈသွႆးၵၼ်ၼႆၵေႃႈ ၶဝ်လႆႈပွင်ႇၸႂ်တီႈမႃးႁူမ်ႈတႆး။ မိူဝ်ႈၼႆႉ မိူဝ်ႈၸိူင်ႉမိူဝ်ႈၼႆႉ မိူဝ်ႈဝႃးၼႆႉထႅင်ႈ ဢဝ်ၵေႃႈမၢင်ထႅင်ႈ တၢင်းသၢႆးမုၼ်ႇၼႆႉ သၢႆးမုၼ်ႇၼမ်ႉတွတ်ႇၸိူဝ်းၼႆႉ ပေႃးၵႂႃႇႁႃလမ်းယိုဝ်းၶူဝ်းလၢႆးထႅင်ႈ သွင်သၢမ်တီႈ တင်းဢွင်ႈတီႈ တင်းၶူဝ်လမ်မုၼ်းၼၼ်ႉ ဝၢၼ်ႈတူင်ႈၶူဝ်လမ် တေမိူင်းဝၢၼ်ႈတူင်ႈ တေမိူင်းၼႃးသၢၼ် တင်းမုၼ်းၼၼ်ႉ တေမိူင်း တင်းမုၼ်းၼၼ်ႉ ႁႃယိုဝ်းၶူဝ်းလၢႆးထႅင်ႈဝႃႈၼႆ။ လႆႈယူႇၼႂ်းထႅၼ်ႈၼႂ်းၶိူဝ်း တိုၵ်ႉႁႃလမ်းသွၵ်ႈလမ်းတဝ် လႅပ်ႈႁၢင်ႈငိူဝ်ႈသူလႄႈ ၸုမ်းသူၼႆႉ ပႆႇတိမ်ႇ မၼ်းလႅပ်ႈလႆႈယူႇ ၸၢတ်ႈၼႆႉၼႆႉ သွၼ်ႁိုဝ်ၵေႃႈ ထတ်းသၢင်တူၺ်းလႄႈ ၵဝ်လႆႈ ၵဝ်တိုၼ်းမႃးမႅၼ်ႈ ၵဝ်တိုၼ်းမႃးၶဝ်ႈၸႂ်ၵဝ် ၸွမ်းပေႃးၸုမ်းသူၼႆႉ ၵဝ်တိုၼ်း ၵဝ်ဝႃႈ ႁၼ်သူလၢတ်ႈမဵဝ်းၼိုင်ႈ သမ်ႉႁဵတ်းမဵဝ်းၼိုင်ႈဢႃႈ။ လၢႆးႁဵတ်းမႃးၼႆႉ ၼႃႈမိုဝ်းပဵၼ်လင်တိၼ်ၼႃႇ။ မၼ်းပေႃးလၢတ်ႈတႄႉ ဢလူဝ်ႇႁႃႉ ၶိုၵ်ႉၶႅမ်ႉၼႃႇ။ ၶေႃႈၵႂၢမ်းၶဝ်ၼႆႉ မိူၼ်ၸိူင်ႉပဵၼ်ၵူၼ်းယူႇၵူၼ်းလူင် ၶဝ်လၢတ်ႈၵႂၢမ်းၼႃႇ၊ မိူၼ်ၸိူင်ႉၶဝ်ဝႃႈ ၶဝ်ပဵၼ်ၵူၼ်းၸႂ်လီလႄႈ ယွမ်းပိူၼ်ႈ ယွမ်းဢုပ်ႇဢူဝ်းပဵၼ် 10 ပွၵ်ႈ 20 ပွၵ်ႈ ဢဝ်ပိူၼ်ႈဢုပ်ႇၸွမ်းမႃး ၶႂ်ႈတိုၵ်း ႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ မိူၼ်ၸိူင်ႉၶဝ်လၢတ်ႈၵႂၢမ်းၼႃႇ။ ၵူၺ်းၵႃႈ ၸုမ်းပိူၼ်ႈၼႆႉ မိူၼ်ၼၼ်ၼႃႇ၊ ပေႃးႁဵတ်းတေႃႇပိူၼ်ႈ ၸုမ်းပိူၼ်ႈ ၶဝ်ဢမ်ႇႁတ်းႁဵတ်း။ တူၺ်းလႄႈ ပွတ်းႁွင်ႇၼၼ်ႉ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၼႃႈတီႈသွၼ်ႉၼႆႉ ၸွင်ႇၵဝ်ႁတ်းဝႃႈပိူၼ်ႈ ပိူၼ်ႈမႃးဢဝ်ယိုတ်းဢဝ်ၼႃႈတီႈၵၼ် ၸိူင်ႉၼၼ် ၸွင်ႇၶႂ်ႈဝႃႈပိူၼ်ႈ ၼမ်ႉၶမ်းၼႆႉ ၸပ်းထုင်းမၢဝ်း ၶဝ်ၵေႃႈ ယူႇလႆႈတဵမ်ယူႇ ဝႃႈၼၼ်ၼႃႇ။ ၼင်ႇၵဵပ်းၼမ်ႉမၢဝ်းၼၼ်ႉ မိူဝ်ႈတႃႇၶဝ်ၵေႃႈ ၵဵပ်းၶွၼ်ႇ မိူဝ်ႈ CSS မိူဝ်ႈၸွမ်းၸိူဝ်းၼႆႉ ၸပ်းလႆႈ ဢမ်ႇၶဝ်ႈဝဵင်းၵၼ်ၼႃႇ။ ၶဝ်ဝႃႈ ၶႅၼ်းယႅင်ႈယႅင်ႈ လမ်းယိုဝ်း တူၺ်းလႃႈ မၢၼ်ႈၶဝ် လမ်းယိုဝ်း မၢၼ်ႈမီးၼႂ်းဝဵင်းၶဝ် လမ်းယိုဝ်း ပေႃးဝႃႈၼၼ်ႉတႄႉ တူၺ်းဢဝ်လႃႈ ၼၼ်ႉၵေႃႈၼႃႇ ပိူၼ်ႈ ၽႅၼ်ၵၢၼ်ၼႆႉ မႃးႁႂ်ႈသူတႆးၵၼ် တိုၵ်းၵၼ်ၶိုၼ်းၼၼ်ႉၼႃႇ၊ ႁႂ်ႈၶိူဝ်းႁဝ်းယွမ်းလူင်း ယွမ်းလူင်း ဢၼ်ၼၼ်ႉၼႆႉ၊ ပေႃးၶိူဝ်းႁဝ်းယွမ်းလူင်း ယွမ်းလူင်းၵေႃႈ ၶိူဝ်းဢွၼ်ႇၵေႃႈ တေယႂ်ႇၶိုၼ်ႈ ယႂ်ႇၶိုၼ်ႈ ႁဝ်းၵေႃႈတိုၵ်းၵၼ်ၼႃႇ၊ မၼ်းၵေႃႈယွမ်းၼေႃႈ၊ သူၵေႃႈယွမ်း၊ RCSS ၵေႃႈယွမ်းဢႃႈ၊ SSPP ၵေႃႈယွမ်းဢႃႈ၊ တၢႆၵၼ်ၼေႃႈ။ ဝႃႈယူႇတၢင်းလင် မၢၵ်ႇယုပ်ႈ ယုပ်ႈဢဝ်လဵဝ်ၼႃႇ၊ မၼ်းယုပ်ႈပႃးသူၼႃႇ၊ ၵေႃႉလႂ်ၶိုၼ်ႈၵေႃႈ ယိုဝ်းႁူဝ်မႄႈ ႁဵတ်းၼၼ်ၼႃႇ၊ ႁႂ်ႈမၼ်း ၼႂ်းလၢႆးလႄႈ ၽႅၼ်ၵၢၼ်မၼ်း ႁႂ်ႈတႆးယွမ်း ႁႂ်ႈတႆးတူၵ်းတႅမ်ႇ ႁႂ်ႈႁဝ်းမူၺ်ႉ ႁႂ်ႈႁဝ်းဢေႇပိူၼ်ႈၼႃႇ၊ ႁႂ်ႈၸုမ်းႁဝ်း ႁဝ်းၼႆႉပဵၼ်ၸဝ်ႈၶွင်မိူင်း ၸႃႉ မိူင်းတႆးၼႆႉၼေႃႈ သႅၼ်းပီႇၼႄႇၼႆႉၼေႃႈ။ ၵမ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈႁဝ်းဢေႇလူင်း ဢေႇလူင်း ႁူဝ်ၵူၼ်းႁဝ်းဢေႇလူင်း ဢၼ်ပၢႆႈၵေႃႈပၢႆႈ ပိူၼ်ႈတဵၵ်းႁႂ်ႈႁဝ်းပၢႆႈ ဢၼ်ပိူၼ်ႈႁႂ်ႈႁဝ်းဢမ်ႇယူႇလႆႈဢႃႈ ၵႂႃႇႁႆႈၼႂ်းမိူင်းတႆးၼႆႉ ၵူၼ်းမိူင်းၵေႃႈပၢႆႈတီႈ ဢၼ်မီးၵေႃႈဝႃႈၽၢၼ်ၼၼ်ႉၼႃႇ။ မၼ်းမီးသင်လူမ်ႉတၼ်းလႆႈသင် မၼ်းၵေႃႈပေႃးဢမ်ႇၶႂ်ႈၽၢတ်ႇ ယႃႇၼုၸႃႇပိတ်ႉၸေးၵေႃႈ ပိူၼ်ႈဢဝ်မၢၵ်ႇမႃးယွပ်းဢႃႈ ႁႂ်ႈတၢႆ ပိူၼ်ႈလိူဝ်ပိူၼ်ႈၶႆႈႁဝ်းတၢႆ ႁဝ်းမွႆႈ ႁဝ်းႁၢႆ ႁဝ်းၸူမ် ႁဝ်းႁၢႆ။ ႁဝ်းသမ်ႉၶိုၼ်းမႃးႁဵတ်းၼၼ်ႉၵၼ်ၶိုၼ်းဢႃႈ မၼ်းၼိုင်ႈၶႅၼ်းၼႃႇၼႆ ပေႃးမိူၼ်ၼၼ် လွင်ႈထတ်းသၢင်တူဝ်လူး ႁဝ်းၵၼ်ၼႆႉ ၶိုၼ်းမႃးႁဵတ်းၼၼ်ႉၵၼ်ၶိုၼ်းဢႃႈ။ တႅၼ်းတီႈဝႃႈ ႁဝ်းတေၵႅတ်ႇၶႄပဵၼ်ၵူၼ်းၼၼ်ႉၵူၼ်းမိူင်းႁဝ်း တႄႇဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းဢွၼ်ပိူၼ်ႈမႃးတဵၵ်းတဵင် ပေႃႈမႄႈၵူၼ်းမိူင်းတႆးႁဝ်းၼႆႉ ပေႃးမိူၼ်ၼႆၼႆႉ ပိူၼ်ႈဝႃႈၵူၼ်းငိူဝ်ႈ ပိူၼ်ႈႁွင်ႉဝႃႈယင်။ ထၢမ်တူၺ်းသူလူး ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဢၼ်ပိူၼ်ႈပွင်ႇပိူၼ်ႈလႃႇၼႆႉ ပိူၼ်ႈႁၼ်သူႁဵတ်းၸိူင်ႉၼႆ မၼ်းမီးၽွၼ်းလီသင်သေဢိတ်း။ ဢမ်ႇတွင်ႈဢဝ်ႁူဝ်ဝူၼ်ႉလႃႇ ဢဝ်မႃလဵင်ႉဝႆႉတၢင်းၼႃႈႁိူၼ်းၵေႃႈ မႃးဝူၼ်ႉၼႆၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈဝူၼ်ႉလႆႈယူႇဝႃႈ ပေႃးလွင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ တၢၼ်ႇလီႁူႉယူႇ။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ႁဝ်းႁဵတ်းသင်ဢေႈ ၵဝ်ႁဵတ်းသင်ဢေႈ ႁဵတ်းၵူၼ်းမိူင်း ၵဝ်ႁဵတ်းၽိတ်းယၢင်ႇလူင်လၢႆ ၵူၼ်းမိူင်းလႃႇလႃႇပွင်ႇပွင်ႇၵေႃႈ ဝႆႉၼၼ်ႉပႃးၼႆႉ ၵူၼ်းလႃႇလႃႇပွင်ႇပွင်ႇၵေႃႈ ၼႂ်းၽဵတ်ႉၼႂ်းလၢႆး ၼႂ်းသင်ၵူႈတီႈ ၼႂ်းတိၵ်ႉတွၵ်ႉ ၼႂ်းယၢင်ႇပေႃးၸီႉ ၵူႈတီႈၼႆႉ ၵဝ်ႁဵတ်းသင်ၽိတ်းၼႆႉ ထတ်းသၢင်တူၺ်းဢႃႈ။ ၵူၼ်းလူင်သူ ဢၼ်ၼၼ်ႉၵေႃႈ သူဢမ်ႇမီးႁူမီးတႃ ဢမ်ႇတူၺ်းၶၢဝ်ႇ တူၺ်းငဝ်းလႄႈ ႁူလပ်းတၢႆလႄႈ ဢဝ်ငိုၼ်းမႃးႁႃပိူၼ်ႈ ဢဝ်ငိုၼ်းမႃးၵေႃႈ ၵႂႃႇႁႃငိုၼ်းမႃးလႄႈ ဝူင်ႈလႆႈငိုၼ်းၵေႃႈ ပေႃးမၢင်ႁီႈၵေႃႈ ႁဵတ်းလႆႈၵေႃႈ ပဵၼ်ၸူၼ်ၼွင်ႉၼႄ ဝႃႈၼႆဢႃႈတေႃႈ။ ထတ်းသၢင်တူၺ်းလႃႈ ပဵၼ်ၶေႃႈ ပဵၼ်ၵူၼ်းလူင်တႆးၼႆႉ သူပဵၼ်ၵူၼ်းလူင်တႆး ႁဵတ်းသိုၵ်းမႃး ပဵၼ်ယၢဝ်းၶၢဝ်းႁိုင်ၼႆ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ သူဢမ်ႇႁူႉႁဵတ်းဢႃႈ။ သူတေမႃးၶၢႆႇၵေႇတေႃႇတႆး တေပေႉၵိၼ်ၵူၼ်းမိူင်းတႆး ပဵၼ်တႄႉၼၼ်ႉၼႃႇ။ သူၸင်းတႆး ၽူႈၶဵၼ်တႆး မၼ်းၸႂ်ႈတႆး ၽူႈၶဵၼ်သူၼႆႉ ပဵၼ်တႆးၼႆႉ မၼ်းၸႂ်ႈတႆး ၽူႈၶဵၼ်သူၼႆႉ ပဵၼ်မၢၼ်ႈၼႃႇ။ ဢမ်ႇၸႂ်ႈဝႃႈ ၵႂႃႇႁူမ်ႈမၢၼ်ႈၼႆ ၵႂႃႇႁူမ်ႈဝႃႉၼႆ ဝႃႉပိူၼ်ႈၵေႃႈ ယိပ်းမိုဝ်းၵၼ်ႁူဝ်လူး။ ပိူၼ်ႈလပ်းၼမ်ႉယၵ်းမိုဝ်း ပိူၼ်ႈၶႂၢင်ၼႃႈတီႈမႃးၵႃႈႁိုဝ်ၼၼ်ႉ ထႅင်ႈဢိတ်းၼႆႉ သူၵေႃႈယုမ်ႇလႆႈလႃႈ ပေႃးထွင်ႇ ပေႃးတေလႆႈယုမ်ႇၵေႃႈ ဝၢၼ်ႈႁႆးသူ ပေႃးဝႃႈ ပေႃးသူတိုၵ်ႉၶႅၼ်းၼႆလီလီ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ သူယူႇလႆႈၵေႃႈ မီးဝႃႉၸွႆႈၵမ်ႉသူဝႆႉၵူၺ်းၼႆႉ ပေႃးဝႃႈၸုမ်းသူလႆႈ ပိူၼ်ႈတွႆႇလႆႈမူတ်းယဝ်ႉၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈၵေႃႈ ၵႂႃႇၼႄသူဝႆႉ ပေႃးလၢႆးဢၼ်သူႁဵတ်းၸိူင်ႉၼၼ်ၼႆႉ PDF ပိူၼ်ႈဝႃႈ ဢၢႆႈ ပလွင်ၵူဝ်းၵၢင်ႉၶဝ်ၼႆႉ ပိူၼ်ႈလၵ်ႉလွမ်ၶျွင်းတူၺ်းသူတႃႇသေႇၼၼ်ႉ ၶႂ်ႈၵေႃႈ ပိူၼ်ႈတေၶႂ်ႈၽဵဝ်ႈသူတႃႇသေႇၼၼ်ႉ မီးဝႃႉႁႃႈမႄႈႁႄႉဝႆႉၵူၺ်း။ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ဢမ်ႇလႆႈႁၼ်တူၺ်းလႃႈ ပေႃးမိူဝ်ႈၶူဝ်းလၢႆးယူႇ ပေႃးထဝ်ႈပိူၼ်ႈမႃးၸွႆႈတိုၵ်းႁိုဝ်လႃႇ။ ပေႃးၶူဝ်းလၢႆးၵႂႃႇ ပိူၼ်ႈ ၸွင်ႇပိူၼ်ႈတူၺ်းၼႃႈသူ ပိူၼ်ႈႁဵတ်းႁႂ်ႈသူၵၢပ်ႈပူင်ၵၢပ်ႈပဵၼ်ႁိုဝ်။ ၵမ်းတေႃႇၵႂႃႇထွၵ်ႇတိင်ႇတိင်ႇ ၵမ်းမႃးႁႃယိုဝ်းသူတိင်ႇတိင်ႇ ၸုမ်းထူၺ်ႈ ထတ်းသၢင်တူၺ်းၵႃႈ ႁဝ်းၵႃႈၼႆႉ ႁဝ်းၵေႃႈႁူႉဢေႃႈ။ သူမႃးႁတ်းလႆႈမႃးဢွၵ်ႇလိၵ်ႈဝၼ်းၼႆႉ မၼ်းႁူႉတင်းမိူင်းဢေႃႈ။ သူလႆႈမႃးဢွၵ်ႇလိၵ်ႈတႄႉ မႃးႁူႉတူဝ် ႁူႉတူဝ်သမ်ႉၸႂ်ႈ သမ်ႉႁူႉတူဝ်သမ်ႉမူၼ်ႉမႄးဢႃႈ ႁူႉတူဝ်မူၼ်ႉမႄးၼႆႉလီၵႃႈ မူၼ်ႉတူဝ်မူၼ်ႉမႄးႁဝ်း ႁဝ်းလူဝ်ႇႁူမ်ႈၵၼ်ဢဝ်။ မိူဝ်ႈၼႆႉၼႆႉ ႁဝ်းတႅပ်းတတ်းသဵၼ်ႈၸႂ်ဝႃႈ ၸွတ်ႇသိုၵ်းလႆႈၽွမ်ႉမၼ်းတႃႇသေႇၼႆႉ မၼ်းၵေႃႈဢုပ်ႇတႃႇသေႇလူး မၼ်း ဢုပ်ႇတႃႇသေႇ ပိူၼ်ႈဢဝ်မၼ်းၼႃႇ ပိူၼ်ႈၽွမ်ႉမၼ်းၼႃႇ ပိူၼ်ႈၽွမ်ႉဢႃႈ ပိူၼ်ႈၽွမ်ႉၵေႃႈ မၼ်းၵေႃႈၸၢင်ႈႁဵတ်းၼႃႇ။ ႁဝ်းၵေႃႈလႆႈၵႃႈလႆႈယူႇ ႁဝ်းၵေႃႈႁဵတ်းဢၼ်ၼႆႉ ၸၢင်ႈႁဵတ်းၼႃႇ။ ပိူၼ်ႈတိုၵ်းၵေႃႈ တႃႇၵႃႈလႆႈတိုၵ်း ပိူၼ်ႈမႃးတိုၵ်းၵေႃႈ ၵႃႈလႆႈတႃႇဝႆႉ မၼ်းၵေႃႈဝႃႈလူး မၼ်းၵေႃႈမိူၼ်ၼၼ်ၵူၺ်း။ ထတ်းသၢင်ၼေႃႈ ဝၼ်းမိူဝ်ႈၼႆႉ ၵဝ်ၶၢၼ်ႉလၢတ်ႈၼမ် ပေႃးလၢတ်ႈၼမ် ဢဝ်တေၶမ်ၸႂ်မႃး။ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။